ათაქ, короче, ათაქ დოფხვამენ მოკო, ნამ მარგალეფ ხორენან, ჩქიმ ჯიმალეფი, ჩქიმ ზისხირ დო ხორც, ჩქიმ ცხოვრება დო აფხაზეფ ხოლო არძა ჩქიმ ჯიმალეფი რენან, ჩქიმ გურ დო ზისხირ, ქოთ აფხაზეფიშ ზისხირ მიღუ დო ქოთ მარგალეფიშ ზისხირ მიღუ დო ქუგალეთ არძას ართო. ცხოვრენქ აფხაზეთის, დებადი აფხაზეთის, დებადი მა ტყვარჩელს დო ქუგალეთ არძას ტყვარჩელარეფს. ჩქინ აფხაზურს დო ჩქინ მარგალურს გაუმარჯო, ჩქინ ჯიმალობას, ნამ გაგება უღუნ თის გაუმარჯოს დო ფიხერობა დო ჯამთილობა ოფედას თქვან ცხოვრებას, თქვან ოჯახის, თქვან გურ დო შურს ქუგვალე. Шәхаҵкы сцааит зегьы, аманшәалара шәымазааит, шәаԥсуара. Егь дагыруоума, егь даԥсуоума, егь дақырҭуоума, аҵак амаӡам. Шәаԥсуара, шәыламыс, шәпату, абри шәгәы иҭоу зегь, ауаа, Анцәа иҟынӡа инеиааит, шәхаҵкы сцааит зегьы. Иахьа нас абри аҵәца иску убыс сҳәарц сҭахуп. Шәхаҵкы сцааит зегьы, аманшәалара шәымазааит, шәаԥсуара. Егь дагыруоума, егь даԥсуоума, егь дақырҭуоума, аҵак амаӡам. Шәаԥсуара, шәыламыс, шәпату, абри шәгәы иҭоу зегь, ауаа, Анцәа иҟынӡа инеиааит, шәхаҵкы сцааит зегьы. Иахьа нас абри аҵәца иску убыс сҳәарц сҭахуп.